Afá, boc de beci ói giyói, bockó báta táta no fo? Zutar bari to háisó no. Zutar bari dódde? Zutar bari háiye to satta ói zabi goi. Zutar bari háiye goi satta ói zagói niki? Iín decór mazé añçde hotá hoódde náki nuañçde hotá hoódde? Satta hondilla óde? Tarfor buzibi, beyadob mohila, culkani hoçiyar. Beyadob mohila? Tor gá tui beyadob hoór, ar zonor beyadob dhaki diyan tor búl no? Iya, abbar dóijjo no ya? Ar abbar kengóro saiyó ya? Amban morotfuaye enggíri félaiye, maiyafuaye enggíri dóijje. Iya maiyafuaye enggíri dóijje, dibou morotfuaye enggíri dóribo ya. Dórer né nodórer kengórer soóna ya. Deikkó né kengór cíte. Etólla maiyafuain hoódine tuñí cíyar. Ibá aijja bekufai goijjé buli. Hottór ham óigol goi soó. Cóñço óile gom né, dhoóñr óile gom né? Dhoóñr óile gom dé. Toi dhoóñr óile íba góilte hosto no ór? Náki duk ór, góilte giya óde ná? Eé? Eé nái, biccác nógorí. Arkanot añár zormo. Toi Arkanot tuáñr zormo. Ruáinga hotá tuáñr ki? Ruáinga hotá añár báca. Accá, Ruáinga hotá tuáñr báca, buzílam. Toi bídiyo ibá hámaka báiral óibo né náki noóibo? Bídiyo ibá hámaka báiral óibo. Bídiyo báiral óibo de yían tuáñr hondilla? Yían ki tuáñr acá náki tuáñr erada? Yían añár acá. Edde gottú faár. Ó accá, yían tóile tuáñr acá. Óto eçé háttú hotó tor faár soóna. Ar eçé háttú doriya. Cúndor ar nái hone cés. Lamattú dahá zar doriya, eçé háttú dahá zar faár. Tóile tuáñre ehón hone faár? Ó bái, yían aníre añárar Arkan des. Ó boin, yían aníre Arkan. Zoli zargói, sai zargói. Ó bazi.